بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ پاک سارے بھین بھائیاں نوں خوش رکھے۔ مینوں پوری امید اے، اللہ ٹھیک ٹھاک ہون گے۔ تے ایہناں مستریاں دے پلے پئے آں پریشانی نال، میں ذرا ویڈیو شروع کرنا میں۔ ایہناں مستریاں نے 2 دن ہو گئے مینوں ذلیل کیتا، لارا لپا لاؤندے، ایہناں لاراں تے کوارے رہے نیں۔ تے مستریاں نال تاں، ایہناں دا اصل بندہ نا، کم میرا اوہنے کرنا تے اوہ کدے پہلے تے اوہ سموگ دی چھٹی ہو گئی، ایہہ سانوں سموگ دی چھٹی اے۔ اوس دن ہے ایتھے، فیر چلا گیا گھر نوں۔ دوسرے دن لاہور جانا سی۔ ہن 2 دن ہو گئے لاہور گئے نوں تے لاہوروں آ رہے نیں واپسی گڈی اتے، تے اوہناں دا انتظار کر رہے جی اسیں۔ تے باقی آہ منڈے نیں ایہناں دے وچارے، جیہڑا کم میں کروانا اے، نہیں کر سکدے اوہ کم۔ تے ایہناں نوں پچھنا کہ استاد ہوراں نے کی لارا لایا مینوں۔ آ پت، ایہہ تیرا ولاگ بناون لگا میں۔ کتھے پہنچیا؟ استاد دا کوئی رابطہ ہے کہ نہیں؟ نا یار، 11 تک پہنچ گیا۔ نہیں، میں فون کیتا سی، اوہ کوئی ادھا گھنٹہ پہلے۔ کہندا میں آ رہیا، کوئی نہیں، توں اج پھیرا پھورا لا، میں آ رہیا۔ میں کیہا میں پھیرا نہیں لانا، میں تیری دکان تے جا کے بہنا ہن۔ میں تاں بہنا، تے تسی آؤ گے۔ تے لگے نیں جی، آہ نا لوڈر رکشا نال کم شم کر رہے نیں، انجن انجن کھولیا ہویا۔ تے کلچ پلیٹاں بدلدے پئے نیں۔ رہن تے نا تہاڈی۔ میرے وی یار، اوہ کلچ دی اوہ تار توں نرم کر دینی، بڑا سخت ہیگا اوہ۔ ہوئے گا۔ ہاں، ایہہ کلچ بڑا سخت اے، میں آپ نوں دسیا سی، آپ نوں۔ کی کرنا؟ نہیں، برانڈ دے ہین بھائی۔ ایہہ ہن لوڈر رکشیاں والے ساڈے ایریے دے نا، ساڈے شہر وچ ایہی کاریگر نیں، ساڈے ایہہ گڈی دے کاریگر ایہی ہیگا بندہ ایتھے۔ باقی گھٹ ای نیں، ساڈے مارکیٹ گھٹ ای اے جی۔ آہ ہن ای آ گیا، مارکیٹ ہوئی اے لوڈر رکشیاں دی، باقی میرا رکشا جیہڑا ہالے وی گھٹ اے ایدھر۔ اور ایس کر کے مستری وی جیہڑا ایدھر توجہ نہیں کردے ہیگے۔ تے اولے کی پریشر بریکاں بروکاں کوئی بنائیاں ایہدیاں، کی کیتا اے؟ اچھا، اچھا، پریشر پلیٹاں بدلیاں۔ ایہدا اپنی جے تیل چوں کڈھ اک پیج۔ نال چار منڈا پیج کردے آ۔ اگے پیا وا۔ ایہہ وی گانا کیوں نہیں چلی؟ مارے پنڈ مارے۔ ایہہ بھلوان آیا تے اوہنوں کیہا سی میری گڈی ولوں، ہور کوئی نہیں نا آیا، سران دے بھلوان دا نا آیا، بھلوان ہن آیا جی، اوہ کوئی ٹیکہ ٹوکا لوا کے، کہندا جی ٹھیک نہیں میں۔ بھلوان چیک کر، کہندا نا یار پرے نوں کر لے۔ وے یار، باقی نقص سارا استاد نے ویکھنا آ کے، توں یار ویکھ لے۔ کی ہو گیا؟ ایہہ نا۔ کون نے دسی؟ آہو، بھلوان نوں۔ ایہہ نیں کاریگر ایسے موڈ دے، جدوں موڈ دے ہون، میں آہ نقص پہلے ای دسیا سی، کہندا ایہہ تینوں فیر کر دیاں گے۔ اوہ موڈ چ آیا نا، ہن کہندا ایہنوں کر دیو یار، تار نوں نا، سر سٹ کر دیو۔ ایسا حساب، ایہناں دے فیر اپنے حساب ہوندے نیں۔ مینوں کہندا کہ اوہ تینوں حل نہیں کر کے دینا، تینوں آہ نقص بعد چ کر کے دینا، ایہہ نقص توں دسن ڈیا، تینوں فیر کر دیاں گے کدے۔ کیوں پتا نہیں گل ہوئی نا۔ ہاں۔ تے پہلے چلا لے ایہنوں، فیر ای کراں گے۔ ہاں، بالکل صحیح۔ ایہہ تہانوں بہتر پتا ہونا کی حساب اے۔ ٹھیک آ۔ جے۔ اوئے، بلا لے۔ ہاں۔ خبر نوں مکمل لانا۔ بھلا استاد نا آ گیا، شام پا رہی اے تے جناب کتے گیا ہویا تے ہن آیا تے ہن کہندا کہ بھائی کر دیاں گے، مینوں کھلاریا ہویا ایتھے۔ تے بس ہن استاد ہونی کرن لگے، کرن لگے، کرو یار، اگے اندر کر لو بھائی۔ میں کراں، چلو رکشا نکلدا، کردے فیر۔ ایہہ بھلوان ساڈا ویکھدا پیا ہن۔ ایہہ بھلوان نے مینوں کھلاریا ویسے، ایہدے نال میں کھلوتا، ایہنے مینوں حوصلہ دے کے رکھیا۔ ہن ایہنے اڈے تے حوصلہ دتا سی مینوں آ کے۔ ارے سناؤ، لاہور دا کیہڑا سفر اے؟ لاہور دا سفر بہت ذلالت والا۔ ذلالت والا سی؟ ذلالت اینی کہ پیر پیر تے نالے آ جانا کوئی دن چ، اک دن چ تے فیر اونج بہتی ذلالت ہو جاندی اے۔ نہیں گل۔ ہور سناؤ، تے بچے بوچے نال ای آ؟ بچے نال ای۔ آ فیر زیادہ پریشانی بندی اے۔ زیادہ فیر۔ باہر۔ تے لو جی، گڈی ساڈی کھلوتی ہوئی اے ایہدے پرے تے ہن کہندے میں لیایئے فیر اندر کریے ایہنوں۔ لیاؤ اوہنوں، لاؤ اوتھے۔ لیاؤ اوہدے کول چیز دسو۔ آہو، چیز منگایئے، میں کیہا سپیئر شاپ اوہ لے آواں گے۔ 8 وجے نال کھلا ہوندا۔ کوئی گل نہیں۔ ہاں جی، میں کہندا کہ جدوں ہنیرا ہون لگا، دکاناں بند ہون، دکاناں سو ہو جان گیاں، ان شاء اللہ تعالیٰ کھلیاں ہون گیاں۔ لو جی، کھولیا ٹاپا ٹپا ایہناں نے، باقی پہلے بند کر تا، پہلے تھوڑا جیہا کم کیتا سی، بند کر تا، کھولیا تے ہن جناب کردے نیں۔ باقی ہنیرا جیہا ہو گیا، چلو بلب شلب لایا وی، کر داں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو بھین بھائیو، رات نوں رکشا وغیرہ میں کروان ڈیا سی نا، اوہ ایل پی جی کٹ لوان ڈیا سی تے ہنیرا کافی ہو گیا سی تے میں نہیں ولاگ بنایا۔ نالے اوہ کاریگر وی بندے نوں دوڑ لوا کے رکھدے نیں کہ ایہہ کروا آ، اودھر سراخ کروا آ، ایہہ لے آ، اوہ شے لے آ، پیپ لے آ، ایس طرح دیاں چیزاں۔ فیر میں ولاگ بنایا ای نہیں ہیگا، ہنیرا ہو گیا دا سی۔ تے بس، کوئی ایس طرح نہیں لگدا پیا، مینوں اچھا نہیں لگدا پیا۔ تے میں کل کروایا کم تے جانے آں اج فیر ماشاءاللہ جا کے کوئی چلانے چلونے آں۔ راتی میں لے آندا سی کروا کے۔ رات نوں فیر ساڈے پنڈ تھانے کیہڑی کوئی سوئی سوئی چلانی ہوندی اے، تے گھر نوں لے آندا تے جا کے چلانا چلونا، ویکھنا، چیک کرنے آں کی رزلٹ نکلدا اوہدا گیس دا تے کنی ایوریج نکلدی اے اوہدی۔ باقی جانا سی میں ہن نا وانڈے، تے ہن عاصمہ نوں گھلنا گا، میں جا نہیں سکدا، کیونکہ جس جگہ جانا نا اوتھے بس ایس طرح ای، میں عاصمہ کیہا توں چل جا، ہو آ، لا آ چکر۔ عاصمہ کوئی نکی نوکی کرن توں ریڈی اے۔ تے تیاری؟ ہاں جی، میں تیاری پھڑی ہوئی اے۔ تیاری واقعی، پا جتی لئی اے؟ جتی پانی اے دوسری۔ اچھا، میں جتی تے کپڑے۔ ہاں، کپڑے پا لئے ویسے، دوسری جتی پانی اے۔ تیاری میری ہو گئی اے فل۔ میں جا رہی آں، میں کسے نال جانا کوئی کم۔ بس کم ایہنے کی جانا، کوئی نا بی بی کوئی تے اوہ ایہنوں کہندی کہ تہاڈی برادری کوئی رشتہ وغیرہ تے اوہ دسو۔ ہاں، اوہ فیر ایہنے دسے، تے اوہ رشتے کرواندی پھردی اے۔ پہلے وی اک دن گئے ہوئے آں، پہلے اسی کڑیاں دی طرفوں، تے نالے ہے وی رشتے کنہاں دے آئے نیں کہ ایہناں دے ماموں نیں، ایہناں دی پھپھی وی لگدی اے، ماموں وی لگدا اے۔ اوہناں دے بچے تے اوہناں دے بچیاں دے رشتیاں دے بارے تے اوہ پہلے ہن اوہ کچھ جے دوسرے جی جیہڑے کہندے کہ یار ویکھیو کتے، اوہناں نوں اودھر دکھان گئے دے اسی ایہناں دے ماموں نال۔ اک پچھلے ہفتے دی گل اے، ہفتہ 1.5 ہفتہ پہلے دی گل اے۔ کڑی والے دیکھ آئے نا، منڈے والے ہن چلے نا پھوپھو ہونی دیکھن واسطے کڑی۔ اچھا، اوہ تے پھوپھو دا منڈا اے؟ ہاں جی۔ اچھا، اوہ ڈبل ڈبل جیہا وی ہے نا، ایہناں حساب دا کوئی چلدا پیا۔ اوہناں دا وی، کڑی نے وی، کڑی دا وی کرنا تے منڈے دا وی کرنا، تے پھوپھو ہوناں نے وی کرنا، کڑی دا وی کرنا تے منڈے دا وی کرنا، تے اوہ ایس گل توں سمجھ نہیں آ رہی۔ ہاں۔ ایہہ کہ اوہ کہندے کہ تسی نا، پھوپھو ہونی کہندے کہ اسی منڈے دا کرنا اے، تے چل کڑی ویکھ آنے آں۔ میں کہیا چلو ٹھیک اے، میں تہانوں لے جانی آں تے چلنی آں۔ پھوپھو نے کہیا کہ توں وی نال جانا اے، لیکن میں مصطفیٰ نوں لے کے جانا سی تے اوہ کچھ گل نہیں بنی تے ایہہ کہ میں کلی جاواں گی۔ آہو، اوہ میں خود وی نال، ایہدے نال بی بی ہور ہے نا، دس پان والی یا وچولن جیہڑی ہوندی اے، تے اوہ وچولن نے کہندی کہ نہیں، اسی دوئے چلنے آں۔ میں ٹھیک اے، تسی دوئے ہوو۔ تے دور وی کافی اے، تے نالے بچے سارے سکولے گئے ہوئے نیں، جدوں سکولوں آن گے نا، تے اوہنے چاہندے جے میں نا ٹر کے فیر لیٹ ہویا، عاصمہ دھیان دینا چھوٹے، وڈیاں دی کوئی نہیں، وڈے جا کے کھیڈے کھوڈے پے لین گے، روٹی روٹی کھا لین گے۔ تے چھوٹیاں دی ہوندی اے۔ غفران تے حرم گئے ہوئے نیں، اوہناں نے ایتھے رونا پانا، اوہناں نے ایتھے چھڑ جانا۔ تے چلو ٹھیک اے، لیٹ ہو لئی اودوں۔ تے باقی اوہ آن گے سکولوں حرم تے غفران، تے اوہناں نوں فیر اگوں میں ہن پھڑ لاں گا، پک اپ کر لاں گا، تے اوہناں نوں کچھ کھواواں پیاواں گا میں۔ تے اوہناں، چلو تسی آ جاؤ فیر۔ ہاں جی، ایہہ کہ جانا تے اوپرے پنڈ ای اے، چھیتی آ جانا اے۔ ہاں۔ اوتھے کی کرنا اے، بہنا تھوڑی دیر۔ تے پروہنے بہنا تے ہور کرنا کی اے، روٹی راٹی دا پتا نہیں کسے دا۔ آہو، چلو اوہ تے ٹھیک اے۔ پسند دی گل اے نا، پسند آئے تے کسے نے روٹی کھانی ہوندی، تے نہیں کھانی۔ ہاں، نہیں نہیں، ہن کسے دے گھر گیا کوئی، چلو چاہ پانی تے ہوندا ای اے نا۔ چاہ پانی تے ہوندا ای اے۔ چلو ٹھیک اے، جناب وی ہویا تے کوئی گل نہیں۔ اللہ دے سپرد۔ توں کھا لیا، کجھ کھادا؟ ہاں جی، میں کھادی اے بریڈ، اک پیس کھادا اے۔ تے ہور کھا لے۔ چاہ نال۔ میرا نہیں دل نہیں کر رہیا کسے چیز نوں۔ لو جی، میں فیر ناشتہ کرنا سی تے میں ناشتہ کر لاں فیر۔ ہن ایہنے فیر سکولے گھلائے نیں بچے تے ہن ساڈی واری آنی اے تے فیر ہن کر کے تے اسی فیر نکلنے کتے۔ ہاں۔ تے چادر چودر میں موڈھے رکھ لئی اے، ایویں عادت اے کہ چادر موڈھے موڈھے رکھنے دی، پتا نہیں جان لگیاں کدے چیتا، ہالے میں جانا ہن نہیں۔ اوہ بچیاں نوں ہن انتظار، غفران تے حرم دا انتظار کر، فیر ای نکلاں گا میں۔ چادر ہن رکھ لئی، سیانے رکھدے آ اس طرح موڈھے تے چادر۔ اوہ غفران تے حرم آن گے تے اوہناں دا انتظار کر کے نا تے فیر میں جانا، اوہناں نوں میں سوچنا میں نال بٹھا لاں تے فیر رکشے میں جھولا شولا دواواں تے فیر میں چیک کراں نالے کی رزلٹ گیس اتے اوہدا ہیگا تے کی حساب کتاب اے۔ چلو صحیح اے، جھوٹے دیندے رہوو، ہے کہ پینگھ پا لئیو۔ ہاں، نہیں نہیں، رکشے تے دیاں گا نا جھوٹے۔ چک لے، کی کرنا میں؟ ٹھیک اے، صفائی کر دو۔ ادھا رات نوں کیتا، کچھ کم رہ گیا تے سامان پا کے فیر کروایا۔ تے بچے چھوٹے میرے نال آ گئے نیں، وڈے سکول ای، میں سکولوں آ گئے ہن تے باقی چھوٹے میرے نال آ گئے تے ماما جیہڑی اوہ پتا نہیں ہالے آئی اے کہ نہیں آئی گھر، مشکل ای آئی ہونی اے، گئی دی کتے۔ تے باقی جیہڑا کم کُم رہندا سی اوہ کروایا سامان، تے اوہ ویکھو ہن ٹاپے ٹوپے لگے نیں بند کران۔ تے لگے ہوئے نیں تے میں نہیں ولاگ باقی بنایا، میں جو لگے نیں ولاگ کی بناندے رہنا۔ میں وی نال لگا یار، کوئی ٹیپ لیا، کوئی کچھ لیا، کوئی کچھ لیا۔ رکھ جا باہر۔ ایہہ کہندا فیر ہن بند کر کے تے فیر چیک چُک کرنے تے فیر پتا چلے گا۔ صحیح سٹارٹ کرن توں کی لگدا پیا؟ رات نوں فرق نہیں لگدا، راتیں ہور ای چیز، ہن ہور۔ میں کہنا ہن تے ہونی سیٹ ہو گئی۔ پائپ دے وچوں دی کڈھیے۔ کر بند کر۔ ایدھر ای، اودھر ای رہو بھئی۔ اودھر نا، چلو اودھر ہو فیر۔ ایہہ نال آ گئے نیں، تنگ کردے پئے نیں ہن۔ ایہہ اک استاد تنویر نیں جناب، چنگچی دے کاریگر نیں تے 125 دے۔ اوہ ساری۔ ٹھیک اے۔ ہاں، ٹھیک اے، اللہ دا شکر اے۔ تے کیتا وی 125 دا کم شم فیر ساری۔ دوواں دل نہیں لگدا، آہمنے ساہمنے دکاناں نا، کدے ایہہ استاد ویہلا ہوندا تے اودھر ٹر جاندا تے کدے اوہ ہوندا۔ میں کروا کے آیا واں تے شام ای ہو گئی اے، کافی ہنیرا ہو گیا، بدل بُدل ہویا ہویا، بارشاں دا موسم بنیا ہویا۔ تے اوہ ویکھو مینہہ کنی دا، اللہ خیر کرے، اپنی رحمت دی بارش ہووے۔ تے حرم فاطمہ آئی ہوئی اے، حرم فاطمہ نے کوٹ شوٹ پایا تے یہ گڑیا اٹھائی ہوئی ہے، یہ حرم فاطمہ کی گڑیا ہے اور گڑیا کو کھلا رہی ہے، چپ کرا رہی ہے۔ گڑیا سو رہی ہے۔ ہاں، سو۔ ہاں، نہیں، یہ بی بی گڑیا نا آپ کی، ہے نہیں یہ؟ ایک اور بی بی گڑیا۔ ہاں، یہ بڑی گڑیا، وہ چھوٹی گڑیا۔ اور تم سناؤ؟ ہاں جی۔ شام پے رہی اے۔ شام پے گیا، ہن اسی آئے آں۔ تے آ کے تے میں دال دھری اے، ویسے ہن آئے آں، لیٹ ہو گیا سی۔ ہاں، تے چلو دال دھر لئی اے۔ ہاں، آندے میں دال وی دھر لئی اے۔ ہاں جی۔ تے ہور سناؤ؟ ہاں، صحیح اے، شکر اللہ دا۔ صحیح، تے جی۔ عاصمہ گئے کرے نا، دس میں کہیا اوہ رشتہ وشتہ کرے نا، اپنے جو وی اپنے عزیز رہے نیں، اوہناں واسطے ویکھدے پئے آں۔ تے پہلے تے سانوں کسے نے کہیا سی عاصمہ نوں کہ تہاڈی برادری چ کوئی ہے، تے فیر عاصمہ نے سوچیا کہ پتا نہیں ہے، فیر ایہنے سوچیا کہ میری پھپھی دے بچے ہے نیں۔ فیر اوہناں نال گل کیتی، اوہناں کہیا ٹھیک اے، ویکھو ویکھو، جس طرح تہانوں پہلے دسیا۔ تے فیر اوس طرح ہن پہلے اوہ ویکھ کے گئے آ منڈے نوں، تے ہن عاصمہ ہونی گئیاں سی ویکھن جانا کڑی نوں۔ تے اگوں پہلی واری کرا لیا، ہن اگوں توں جانا، بھائی نہیں جایا جاندا ہیگا۔ کنا کو سفر اے؟ سفر تے بہت لمبا سی، بہت دور سی۔ ہاں۔ ایہہ میں تے دو رکشے بدلے آ۔ میں رکشہ لے آیا، پر میں رکشے دا کم کُم کروان لے آ، میرا نہیں جان والا، اس کر کے میں فیر، میں چل توں جا آ، ہو آ۔ اچھا، دو تن رکشے بدلے نیں۔ ہاں، دو تن رکشے بدلے سی۔ تے ایہہ کہ گھر بار وی صحیح اے اوہناں دا۔ اچھا۔ تے جی وی چنگے سی۔ ہاں۔ تے ایہہ کہ کڑی وی سوہنی اے تے ہولی سی، کڑی وی پسند آ گئی پھوپھو ہوناں نوں۔ اچھا، سوہنی ہولی؟ ہاں جی۔ اچھا۔ ہن اوہ ہاں ہوں کرن گے، ایہہ ہاں اوہ پکی اوہناں نے نہیں کیتی۔ پکی نہیں کیتی؟ پکی نہیں ہالے کیتی، کچی کچی۔ کچی اے۔ اچھا، کون کرن گے؟ پھوپھو ہونی۔ ہاں، ٹھیک ہو گیا۔ اوہ فیر اوہناں نے منگنی شنگنی کرنی ہوئے گی، فیر چار جی مہمان بلان گے، فیر کرن گے۔ آہو، ارے بس آ ویکھ۔ ہاں جی، اجے ویکھ کے ہی آئے آں اسیں۔ اچھا، اچھا۔ جی چنگے نیں؟ جی چنگے آں۔ ہاں جی۔ ہاں، چلو، اوہ تے ہلے ویکھن نوں پتا لگدا جی چنگے نیں، نہیں چنگے۔ ہاں، اوہ تے ویکھن تے گھر شر کوئی چنگا بنیا ہویا؟ گھر وی ماشاءاللہ اوہناں دا صحیح ٹھیک ٹھاک بنیا دا، گھر بنیا دا پکا سارا صحیح کھلا ڈلا اے۔ اوہ پنڈ تھاں ہی اے؟ ہاں، پنڈ تھاں اے، پتا نہیں لگدا انج خورے کیہڑے پنڈ آ گئے اسی۔ اچھا، اوہ باہر باہر جنگل آ گئے۔ باہر باہر جا کے تے اینی دور پے گیا، مکن چ ہی نہ آئے۔ میں کہیا وئی کدوں کتے گھر پہنچاں گے، کدوں گھر آئے گا۔ اچھا۔ گھر ای نہ آئے۔ تے اوہ بارڈر والی سائیڈ تے؟ بارڈر والی سائیڈ تے، اوہ تے ہے ای بالکل، اوہ وی بارڈر تے ہی اے۔ بارڈر تے ہی اے؟ ہاں جی۔ اچھا، بارڈر والی سائیڈ تے ساڈے، اچھا، زیادہ نہیں، بارڈر والی سائیڈ بہت پنڈ نیں، بڑے پنڈ نیں، سانوں جنہاں ہالے تک پتا وی نہیں، کئی ناں نویں نویں سندے رہنے آں۔ ساڈا، اسیں اپنے پنڈ جائیے نا تے ساڈا دل لگ جاندا اے۔ اوہ پنڈ وی انج اے وئی صحیح طریقے دا رونق شونق اے۔ تے اوتھے اوہ پنڈ اس طرحاں دا جیویں سن مسان۔ رونق کوئی نہیں۔ رونق کوئی نہیں، سن مسان نا، تے جیویں دل نہیں لگدا۔ چلو اوتھے کوئی نہیں، دنیا رہن ڈئی اے نا۔ رہن ڈئی اے۔ دنیا، ہاں جی، توں ہسن وسن جیہڑی ایتھے وی آ۔ ایہہ کہ پنڈ کہندے بہت وڈا اے۔ آہو۔ تے اسیں تے گئے آں کسے دے گھر، تے گھر ہی رہے، اسیں کیہڑا باہر نکل کے ویکھیا اے۔ ویکھنا سی۔ تے چلو کوئی نہیں، جتھے ہو جائے، عزیزداری ہوئے، جتھے کوئی رہندا ہووے، اوہ رونقاں ہو جاندیاں، واقفیاں ہو جاندیاں، اوہ ساری ایہو جیہی سانوں لگدا بس۔ باقی اودھر دے لوک تے رہن دے، اوہ اودھر دے گجھ گئے نیں۔ ہائے، اسیں پہلی دفعہ گئے آں، پہلی دفعہ گئے آں تے میں کہ ایہہ رستے دا نہیں پتا چلیا۔ کوئی دو تن دفعہ جاواں گے، فیر رستے دا پتا چلے گا۔ اوہ وے حر فاطمہ کیہ، حر فاطمہ، آپ کیا کر رہی ہے، ادھر ہو جاؤ۔ کوئی رستہ پکا بنیا دا، کوئی کچا بنیا دا۔ اچھا، اچھا۔ کوئی کہندے آ پکے رستے آ جاؤ، کوئی پکے آ، کچے چل جاؤ۔ چلو، اللہ پاک نے بنائے لیا، اللہ پاک نے جتھے تے کوئی جوڑیاں بنائی، جتھے تے کوئی نصیب لکھے ہوئے نیں، اوتھے ہوئے نیں۔ تے باقی انسان ویکھدا ہی اے نا، اپنے نال کوشش کردا کہ اچھا ہووے، مطابق ہووے، اک دوسرے دے مطابق ہووے، جس طرحاں دوسری فیملی ہے، دوویں فیملی اکو جیہیاں ہون، رل جان۔ تے اس کر کے ایہہ چیزاں ویکھدے آں۔ باقی بنیا وی ہویا، حدیثاں چ وی ہے، اسلام چ وی ہے کہ اپنے مطابق اور ویکھو اپنے، جس طرحاں دے کوئی، ہیں، لڑکا ہووے یا لڑکی ہووے، بچی ہووے، تے اوہدے مطابق حساب نال ویکھو۔ فیر چلو اللہ تعالیٰ چنگیاں نبھ جان، تے جتھے کوئی نصیب ہے نیں۔ باقی توں تاں لا آئی ایں نا کوئی کرایہ شرایہ تے۔ ہاں، اوہ میں لا آئی آں کرایہ واہ کیہا کہ لما 500 روپیہ لگ گیا، لما بہت سفر سی۔ ہاں۔ چلو کوئی نہیں، ہو گیا، لگ گیا۔ باقی چلو اللہ اس بول کوئی گل نہیں، اللہ پاک نال نہیں ہویا تے چلو ہو جاندی نیکی اے نا، کسے بچی دا ہو جائے یا بچے دا ہو جائے، ہیں۔ ہاں جی، نیکی ہے تے بس ایہہ مینوں کسے نے دسیا تے میں وی دس دتا وئی چل ایہہ نیکی کر ہی لینے آں، پچھ لینے آں پھپھو ہوناں نوں کہ جے تسیں کرنا ہے تے فیر تہانوں میں دس دینی آں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جی۔ تے خوشبو آ رہی ہے دال دی، مینوں لگدا دال تیار ہو گئی ہے، ویکھنا کتے نال نہ لگدی ہووے۔ میں اجے ہنے تھوڑی دیر ای ہوئی اے دھری اے۔ اچھا۔ نہیں نال لگدی۔ تے دال اور چاول بنانے آ نال، اور چول لیا کیتے نیں۔ پریشر ککر ہی اس ٹائم نا۔ ککر سیٹی وجدی پئی اے جی۔ باقی ایہہ چول میں لیاندے دوار۔ ہاں جی، دوار ہی لے کے آئی آں۔ کنے آ؟ کلو آ۔ کلو لینے آ؟ ہاں، تے ویسے ایہہ انج آ، کنی کو بریک ہوندی اے، دیکھو، ہاں، کنا کو روٹا ہوندا اے دوار۔ ہاں، بڑی بریک لگدی پئی اے۔ چلو ٹھیک اے۔ چاول ویسے ثابت کھان دا ہی مزا آؤندا۔ چلو ہن کوئی حساب دا لگدا، میں اکھ اپنی دا ہن لانا تے فیر اس توں بعد ویکھدے آں، کوئی دوڑ تے خرچے بڑے نیں تے میں تاں کہندا ہور لے آندے، اکٹھے لے آندے۔ ہاں، اکٹھے لے آندے۔ ایہہ ہن نال نال دکان توں کدی پیسے ہوندے نیں، کدی نہیں ہوندے، تے فیر وی مجبوری نوں کدی میں ادھار وی کر آنی آں فیر دکان تے، تے ادھارے وی میں لینی ہونی آں۔ چلو ٹھیک اے، کوئی نہیں، پیسے ہون اوہ جدوں میں دے دے، ٹھیک ہو گیا۔ لؤ جی بھین بھائیو، اللہ پاک خوش رکھے، سلامت رکھے۔ تے ایہہ اج دی ساڈی روٹین رہی ہے۔ تے جیہڑے بھین بھائی کول سانوں نویں آ کے ویکھدے نیں، چینل نوں سبسکرائب ضرور کرو اور اپنی فیملیاں چ، اپنے بھین بھائیاں چ شیئر کرو، ساڈے ولاگ نوں، ساڈے چینل نوں۔ اللہ پاک ساریاں نوں خوش رکھے، سانوں وی دعاواں چ یاد رکھیو۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔